Anyang si ga danyu diobar oum lo tugung gamla chingse ne. Ori cho si Nehemiah ga kitab lo ke. Hebe jak be polu barkan ga alo lotuk cho lo nyi maglang dochum nyabu, nyaga dane hoga telak duba akam nyabu, buluga agya lo dingri dapo ngam, nyubu Ezra banglak pane. Is lungriap ga agya char alo nyi dochum ku hati ho dakrak tula dapo ngam mu pori pane. Nyaga dane hoga akam telak nyabu tunglung ga agya lo kamchi tare gulu ke donyi alo lepara goda be mu pori pane. Nyi malang ga nyurung nge rungjar rungar pajar pane hoga dapo puta japham bulu e tegap pane. Sikang gyoku gube sangtak raja aku nyi tunglung e po pane, hoga huku aolo Ezra dakpe pane, hoga mege agum lo dakbam nyabu nyinge, Matitia, Anaya, Uria, Hilkia, hoga Masaya tunglung e lakbik char lo dak pane, hoga Pidaya, Misael, Malkija, Hashbaddana, Jakaria, hoga Mishulam tunglung e lakchi char lo dak nya pane. Hoga nyi malang ga kagya lo dapo puta japham Ezra takuk pane, hoga nyi malang e dakrap pane. Ho, koi Isor Philo nyi Ezra gring anyang jing la kum pane, hoga nyi malang e alak idung chala, Amen, Amen hala bingrik pane. Ho, bulue dumpo pahang pane, gubhang laila nyukmo nge kidelo pari pe pane. Hoge Philo Isor nyi khumnya pane. Isor ge dapo puta jap luke bingdi pari bingtam ying la Ezra pori pane, hoge nyi malang nge aljak te ching la ching pane. Ho, Governor ribu Nehemiah la, nyubu Ezra la, scribe tunglung la, hoge nyi tunglungam tamsar bu Levite tunglunge, nyi ata ham sibe gyopane. Silo alo si nuluge Philo, nuluge Isor gube darak pha, nyiksi nyikla yo, hoge trong ha khap yo, he nyi lokam dapo ge gamcharam tepa pela, nyi malange khap pane. Ho, buluam Ezra bing pane. Nuluge laung be angnyanyi, ading uhu luke datta, hoge tisar pola luke tangta, hoge hiye nguya mange maki mau pe pane, hamrub agar gube jipingta, he gube silo alo si nguluge Philo gube darak alonge, hoge tiri pinggi yo, he gube Philo ge hingpu hingnyere nuluge ature pa, Philo ge gamchare. Ori sing. Corinth nyi tunglung gube Paul ge pui puta pau cho luke. Nyi u nge akjak agar e doje kam ayak apo poking gube rido. U ge agar malang nge nya akjak babak doje kam harak u apo poking roko gube rido. Hebe kalam Kristo lag rido. U apo poking gulo yalu aking roko lo nguluam baptism pane. Jew ngela Greek, hoge nyera abi ngela nyinyu nyinge, hoge ngulu malangam aing jingjing yaluam tangmu dobe jipane. Jak tang loda lo u apo nge achar aming aking ge tik ma do, hebe mabdi akjak ge pa. Aleh aku gune sibe binglo, ngo alak ma huku gube, ngo u apo gube doma do. Huku he u apo ge achar aming anyo ya gube ham marampa. Hoge anyik aku gune sibe binglo, ngo anyik aku ma huku gube, ngo u apo gube doma. Huku he u apo ge achar aming anyo ya gube ham marampa. U apo bongpang nge anyik aku gube rilo, he helo hugulo tene nene dotarine? U apo bongpang nyurung aku be rilo, helo hugulo nam ne nene dotarine? Hebe mabdi Isor mege manggi ku jakbe u apo ge achar amingam atusu ge doku lo teru pe pane. Malang nge achar aming aking be ritak lo, u apo nge hugulo dotarine? Hebe aing be alo achar aming agar maklang pa, hebe jekam u apo nge aking roko pane. Anyik e alakam sibe bing nyuram, na gube lagi aku ngo doge ma. Ma lo aleh ngam dumpo nge sibe bing nyuram, na gube lagi aku ngo doge ma. Tagu charbe gyolo, u apo ge yagam bu achar aming agar he, puping se ma nge pa. Hoge ngulu ge agung ma gube mangnam achar aming ataham ngulu koi damdum do, hoge ngulu ge kabang harang ma bu achar aming aham ngulu koi hode hai do. Huku hebe ngulu ge kabang harang ma achar aming aku gube rio ma pane. Hebe ma bede, Isore apo ngam hebe jak pupa. Agung ma gube ribu ham koi hingde kade mudobe mese ma be mepa, he hebe pa. Huku achar aming halung gulo pachipali dobam ma mu dobe. Hebe ma bede, achar aming ata he aku asak gube hagap rai hingde kade ajing jingjing dobam mu dobe pa. Achar aming agar aku gune hingter lo, malenge hingter terbam mu dobe. Achar aming aku gune hingde kade lo, malenge hingpu sobam nya mu dobe pa. Sija Kristo ge apo nge nulu malenge pa, hoge nyipu nyipu be huku ge achar aming agare pa. Hoge suku atasam gerja gube Isor tikreji pa. Atuk chobe ajing bu tunglungam, anyi din lo nyigri gam gyo bu tunglungam pa, om din lo tamsar bu tunglungam pa. Ho kasing lo siri darhik ribu tunglungam, ho kasing lo mepo nene ai lachingam, ho sakakum nene ho ribam rige nene rige bu hoge riubik dele ariungam pa. Malenge ajing bu ngere, malenge nyigri gam gyo bu ngere, malenge tamsar bu ngere, malenge siri darhik rido nere, malenge mepo nene ai lachi atur ge panere, malenge riubik dele ariu doge panere, malenge gamle bingsik la chingmu dube bingtam lak panere? Pilo ge gamchere. Tugung pui, Luk ge liki kube dark tugung pui nge. Ngulu ge lungra lo nguya ririum richum nyakunam ham nyi agjak gu liki dube rinya pane. Rirap ri atuk jak luke anyik kate nyabu tunglung ge, hoge gamcharam bingu nyabu tunglung ge nu nguluam jisik nam hebe kalam. Nyila aljak Theophilus a, ngo ham al hingpu hingpah la laila hukurinam nguya malangam kuchi jak luke nyode apo megu gube riming ge pela jukpo jukyo ma be liktang kanang ge dola aljak liki hi tarine. Huku he nam bingpa cho kunam ge jaktangam aljak chingmu dube sam ngo liki pa. Hoge hulu ge ator lagbe Galili gangda be Jisu hakur pakune. Hoge mu ge lelo huku goyer be donya bu gangda malang lo hangtam la dupar ling pakune. Hoge bulu ge sinagog lo mu tamsar riho, mu ge longam bulu malang nge yunya pane. Hoge mu ge sangchahku Nazaret be mu ha pane. Sabat aloho mu ge riching be hebe sinagog be mu ang pane. Hoge pori dube mu dakrap pane. Hoge ho nyigri kabu Isaiah ge kitab ge muam ji pane. Mu kitabam takuk pane. Hoge suku sibe liki penam ham tepah pane. Pilo ge yalue nga aulo dopa, he nyilokam gungma hima buam albu puyam ngam gukpah hingpah mu dobe pa. Lela tumpenam nyiam hingpi mudobe hoge nyikmam buam kapah mudobe, hingnye chajap kunamam tuhala tapasasik sangming mudobe sam gukteh bingteh mudobe ngam mu kanam pane. Hoge Pilo nyi anyik ha jirik narik dube albu nyode anyinge hala gukteh bingteh mudobe ngam pao pane. Hoge mu kitabam lektum pakune. Hoge riu yabu ham jikur pane. Hoge doa pe pane. Hoge sinagog ungreng lo donya bu malang ge anyike mu aulo tinggap pe pane. Ho buluam mu giorap pane. Sulu nulu ge teku lo suku tugung gamle si hajik chenyum ho pakune. Pilo ge tugung puinge.